Ini wong tuo ini luar biasa. Jadi dio pengen anaknyo tuh, istilah kito kalo Islam tuh izzah, ya, kemuliaan anak-anak. Jangan sampe anak kito ini malu-malu ke dengan besan. Jadi dio mikirke nian ke depan anaknyo ini. Bukan, sekarang kan manggilnye apa? Mbak. Mbak lah meninggal? Lah meninggal 2013. Sayang, ya. Ah, ndak tahu aku galak. Iya, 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 iya. Masalahnya sudah keturunan ke-10, katanya itu. Aku galak juga, ya kan, keturunan ketujuh bae. Habis itu ada apa lagi? Itu dari sisi ininyo, Kak, ya, dari sisi wong tua. Kalo dari Koyong Sadat dewek tadi, Kak Anwar, kalo sehingga bisa jadi, oh, lancar ngomong, ini baru, waktu di kampus juga aktif. Jadi ceritonyo, setiap kito kan pasti punyo kelebihan, ado kekurangan banyak, banyak nian, apalagi kurang duit ya. Jadi, nah, kelebihan-kelebihan ini kan kebetulan kita punya kelebihan-kelebihan dalam artian, apa namanya ya, hobi ya bahasanya. Hobi. Nah, kita adalah memang istilah cuap-cuap ngomong di depan orang banyak nih lah agak pede lah, ya lah pede semenjak dari kuliah dulu. Kuliah. Jadi aktivitas kuliah tuh selain belajar, ya, kuliah apa be itu? Jadi memang kebetulan bapak dulu tuh mengajarkan, memberikan kebebasan kepada anaknya untuk beraktivitas, ya. Dan kebetulan kita ini punya karakter wong yang hobi bersosialisasi dengan wong lain. Jadi berefek kepada kuliah. Jadi ketika kuliah kemaren, turut melok organisasi-organisasi kemahasiswaan di kampus. Oh, memang aktif di organisasi kemahasiswaan. Organisasi kemahasiswaan. Nah, ini mungkin penting juga untuk mahasiswa, e. Betul. Jangan datang ke kampus, belajar, balik, kan gitu. Kalo bisa melok organisasi. Betul. Berefeklah kepada sekarang, dewan sekarang. Ada sisi apa, manfaatnya dari aktif di organisasi itu. Terbiasa bersosialisasi, akhirnya menimbulkan empati. Betul. Dan bidang-bidang yang ado di kemahasiswaan itu, organisasi itu ternyata beririsan dengan gawean kito di dewan, di pemerintahan. Nah, sangat beririsan. Kite kan dak tau kagek selagi mahasiswa nak bakal jadi apo. Ndak tahu, benar-benar ndak tahu. Tapi ini bakal jadi modal apapun. Betul. Apapun kita di har apa yang, betul. Cita-cita apa yang terjadi dengan kita setelah tamat kuliah ternyata akan sama bae beririsan dengan kemahasiswaan tadi. Betul. Selama jadi mahasiswa. Betul, organisasi tadi. Jadi aktif di Lembaga Kerohanian Islam, LKI ya. LKI Musola dulu namanya, Musola MIPA. Anak musola. Betul, anak musola. Jadi anak musola. Ya, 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 anak musola. Celano pendek gitu ya. Jenggot dikit gitu ya. Jadi tapi anak musola bukan teroris. Iya, bukan. Salah, itu stereotip, pemahaman yang salah di masyarakat. Betul, betul. Anak musola teroris, enggak tuh. Iya. Anak rohis tuh selalu optimis. Betul. Ada lagunya kan? Iya, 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 iya. Bu, anak rohis selalu optimis. Dengan gaya necis, pasang wajah manis. Iya. Oke, lanjut. Jadi, berkumis tipis. Jadi aktif di Rohis dulu, MIPA, Musola MIPA, jadi anggota nian, anggota. Nah, waktu di kuliah dulu, para kakak-kakak tingkat ini menilai mahasiswa-mahasiswa ini, ini bagusnya letak di mano, oh, ini letaknya di mano, para ketua-ketua dulu. Dijingoknyo kito ini mungkin hobi ngomong di depan, hobi cuap-cuap. Cuap-cuap, tapi bukan hobi bacot doang, e. Bukan, hobi, pede, jadi letakkanlah di seni, deputi seni dan budaya musola. Ketua malah, pernah jadi ketua deputi seni budaya. Iya. Rohis MIPA, MIPA Unsri. Unsri, iya. Terus setelah itu juga akhirnya karena itu amanah seni nasyid tadi, akhirnya dengan nasyid, bentuklah tim nasyid dulu. Iya. Oh, nasyid, nasyid, iya, nasyid. Pernah nasyid. Kan dulu, zaman dulu anak-anak musola tuh keseniannya kan nasyid, iya, nasyid, iya, iya. Nasyid goreng, nasyid putih ya. Aduh, nasyid ke anak jelek. Oh, nasyid. Iya. Itu nasyid, Pak. Nasyid lain. Jadi nasyid, dulu aktif di nasyid. Kami bentuk tim nasyid MIPA dulu, namanye Harmoni Islam. Jadi tidak apa-apa disebutke. Betul, namonyo Harmoni Islam. Anak-anak musola MIPA, MIPA Unsri, turut berbanggalah. Ya, ini alumninyo sudah jadi anggota. Matematika 98. 98. Terus tuh nasyid Harmoni Islam. Harmoni Islam. Oh ya, aku dulu kan adek kelas berarti aku nih. Aku kan 2000. 2000 ya? Iya. Oh. Tapi lah tiga ribu boleh dak, Dek? 3000 sapa? Jadi 2003. 3000. Jadi HI, Harmoni Islam. Iya, ngetopnya aneh banget. Ngetop dulu tuh. Cuma uwongnya ndak tahu. Iya, uwongnya hilang. Karena aku di Bukit. Oh, Harmoni Islam yang ngetop di Layo tu nah. Uwongnyo dak tahu kan. Iyo. Jadi inilah wongnya. Ternyata memang ini. Iyo. Memang cak ini, cak ini ternyata, Dik, kita tu. Kalo kita tidak bisa langsung berhasil dalam suatu bentuk apapun itu, kita harus dari bentuk dari nol. Iyo, dari nol. Misalnyo, mohon maaf, katik yang instan lah ya sebetulnya. Aku selain di nasyid dulu galak nge-MC, yang akhirnya jadi penyiar. Nah, iyo, iyo, kita bahas itu. Nah, jadi di nasyid, di nasyid ini kan awalnya nak tampil di acara di dalam dulu, Internal, PHBI di depan budak-budak. Budak-budak, adik-adik tingkat, atau seangkatan di dalam musola itulah kan. Tapi dulu, wih, kakak itu budak nasyid. Nah, terus akhirnya melok lomba ke mano-mano. Jadi sering ikut lomba. Alhamdulillah sering. Jadi pernah juara duo se-Palembang. Terus pernah jadi juara, salah, juara satu se-Palembang. Se-Palembang. Terus pernah jadi juara duo se-Sumatera Selatan. Wah. Jadi karena tamat kuliah, nasyid tadi akhirnya kami bubar, bubar jalan ya. Bubar jalan, tapi tetap komunikasi jalan. Ya, karena kesibukan masing-masing. Betul. Karena aku senang dengan nasyid tadi, jadi aku pindah tim nasyid, diajak, cak-cak diajak, tapi akhirnya melamar lah ya. Meloklah tim nasyid Inspirasi. Oh, yang melok, Kak, melok, Kak, melok. Iya, melok, Kak, melok. Cuma oleh di kamera nih, dites akhirnya. Betul. Dites oleh Kak Iis, Kak Rian, Kak Yopi, Kak Henry. Dites oleh mereka berempat. Pending dikit, nasyid ini kesenian lagu-lagu Islami. Betul, lagu-lagu Islami. Kayak Raihan, eh. Raihan, Snada, dua nada. Snada, lucu kakak ini. SP atau Suara Persaudaraan dan lain-lain. Yang zaman-zaman dulu. Karena Raihan pun sekarang sudah mulai ini kan, akapela. Akapela. Nah, yang pacak jadi penyiar tuh. Nah, oke. Nge-MC, terus penyiar, kan? Seni juga kebetulan di musola dulu kan, selain dari nasyid tadi, penyiar juga kan, galak disuruh mudir jalasa, bahasa kite teh, MJ, mudir jalasa. Oh, iya. MJ mimpin acara, pembawa acara ya. PA, ah, pembawa acara. Jadi pembawa acara-acara syuro-syuro di musyawarah-musyawarah di musola, MC. Ah, MJ. Ah, jadi mimpin apa acara-acara dari kecik, acara rapat-rapat dulu, habis itu acara besar, akhirnya PHBI yang di musola. Nah, itu jugo secara tidak langsung nganu, ngasah mental, betul, dan ngasah kepacaan. Betul. Jadi kan MC juga pasti perlu banyak kosakata, kosakata yang banyak. Terus urutan-urutan yang benar. Semakin sering kito mencoba, kemudian semakin sering ketemu samo uwong, semakin sering bawake acara yang beraneka ragam. Betul. Makin banyak. Betul. Pengalaman semakin banyak, semakin bisa kita tahu mana yang tambah sempurnanya, perbaikan-perbaikan kan. Salah satunya, salah satu contoh mempersingkat kata-kata untuk mempersingkat waktu, kan itu kan padahal itu hal yang salah, dak bisa dia mempersingkat waktu kan, untuk mengefisiensi waktu atau menghemat waktu. Waktu dan tempat kami persilakan. Ah, iya. Ah. Cuman waktu dan tempat. Kira-kira cak itu. Jadi akhirnya jadi MC, terus diajak oleh Kak Dila dulu. Iya, Bang Dila. Bang Dila. Apa kabar, Bang Dila? Sehat, Bang Dila, kakakku. Ah, jadi Kak Dila diajaklah di Radio Ramona dulu. Eh, Radio DP dulu. DP FM. Oh, sekarang ndak katik lagi, eh? Katik lagi Radio DP itu di Buruan. Di dekat IP. Mawar, Mawar. Ah, Mawar. Ah, Mawar. Bioskop Mawar. Iya. Ah, dekat Bioskop Mawar. Dulu IP, DP FM namonyo. Kak Dila ngajak, terus ke dio. Tapi di-training agak lamo, 3 bulan di-training. Oh, belum nyiar dulu, di-training dulu. Belum, off dulu, apa namanya? Off air, off air. Iya, iya. Tapi di ruangan siaran yang sebelahnyo biasanya. Betul, dites dulu suaranya dan lain-lain. Akhirnya selama 3 bulan bolehlah naik ke siaran resmi. Oh, jadi penyiar radio nian? Penyiar radio nian di DP FM, tapi penyiar Islami. Oh, iya. Acara-acara Islami, nasyid dan tausiah atau kuis-kuis interaktif, jelang buko, jelang buko atau Ramadan, selama full Ramadan dan ngisi di sebelum sahur. Sebelum sahur dan lain-lain. Sekaligus nambah pengalaman, nambah ilmu, dan kebetulan juga nambah dikit-dikit seseran, nambah-nambah karena kuliah. Itu masih kuliah, kan? Sambil kuliah, sambil kuliah. Dan juga sebelum tamat kuliah, setelah di DP baru di Ramona. Karena DP lah dak lagi, jadi ke Ramona, 105,8. Iya. Kalau dak salah ya, Ramona ya. Hah? Katik lagi juga. Sekarang? Iya. Ramona? Heeh. Oh, cak itu. Jadi aku kebetulan nih radio yang kamu siaran, iya, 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 betul. Tidak. Karena apa ya? Intinya, ya, sekarang nggak ada lagi. Dia dak lagi. Jadi Ramona, Legend itu, 105,8. Ramona. Jadi beda. Ternyata alhamdulillah nih dua radio ini dua yang segmen pendengarnya berbeda. Kalau Radio DP itu menengah ke atas. Bisnis, berbahasa Indonesia yang baik dan benar. Bisnis, ya? Ah, kalau di DP. Apa? Bisnis, ya bisnis. Eksekutif muda. Eksekutif muda. Iya, eksekutif muda. Berbahasa Indonesia yang baik dan benar. Iya, tapi KBBI lah ya. Iyo, kalu di DPFM. Kalu di Ramona, bahaso Palembang, mancek bicek, abah ibu, jadi sanak dulur, bahaso Palembang, mancek bicek, bahaso Palembang nian dio. Iya, iya. Di Radio Ramona. Iya, nyablak-nyablak tu nian. Betul, iya. Ramona itu jadi asli lemak nian, kearifan lokal. Dan kita kebetulan enjoy ya, gawenya dak terlalu nak ngejer nian. Nah, jadi alhamdulillah cak itu di radio penyiar. Nah, jadi ceritanya ni kan itu adalah hobi ya. Hobi organisasi, hobi ber-MC juga, MC. nampil depan orang. Karena senang, jadi passion ya. Betul, passion juga hobi. Ujung-ujungnya dibayar juga. Bayar, nah lah biasa ya. Jadi memang hobi. Suka duka ya. Banyak kurasa yang pernah jadi tukang MC di mereka nikah. Iya, iya. Lah pernah sering MC. Semenjak Dewan lah ini lah mulai agak bekurang. Tahu dak jadi apa? Jadi apa? Kata sambutan, dak MC lagi. Naik, ya. Tetap di panggung. Tapi sedih dak dapat amplop lagi. Iya, ngenjuk amplop. Iya. Kalau dulu tuh kagek bejas, amplop. Balik dapat amplop. Lah sudah kato sambutan ngenjuk pulo. Ngenjuk pulo. Makan terakhir pulo. Makan terakhir. Kalau sambutan kan makan di depan duluan. Iya, iya. Tapi dak usah duluan makan. Iya. Jadi terus MC, akhirnya jadi Dewan ini kan karena kita terbiasa ngomong di depan orang tadi. Jadilah terbiasa. Dan yang aku ingat, Kuyung Sadat ni khasnyo jadi MC ni karno galak bepantun-pantun. Betul. Nah, coba salah sikoknya kan? Apa salah sikoknya eh? Pastilah. Pastilah. Iya, iya. Oh ya, pagi-pagi minum teh hangat. Cakep. Nah, direwangi sepiring burgo. Iya, cakep. Jawablah salam aku dengan semangat. Cakep. Insya Allah masuk surga. Amin. Iya, iya. Tepuk tangan. Yo, tepuk tangan. Nah, tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, iya, karena itu jadi daya tarik ya, daya minat untuk uwong mendengarkan selanjutnya. Dan secara humble kan, wih, kakak ni humanis maksudnya. Betul, lemak. Ada daya tarik juga. Betul. Gitu. Nah, supaya jangan terlalu formal. Kaku, iyo, kaku. Betul. Nah, jadi aku berpikirlah tamat kuliah 2003. Kuliahnya cuma 4 tahun 3 bulan, alhamdulillah, dak lamo. Termasuk cepat juga itu. Dan sekaligus mungkin mahasiswa mendengarkan di sini, mari kita buktikan aktivis-aktivis, orang-orang yang aktif di organisasi apa pun di kampus, jangan menjadi kuliahnya telantar. Kita buktikan bahwa kita menjadi orang yang tawazun. Dan tidak terganggu ya. Tidak terganggu, tawazun, seimbang antara kuliah dengan organisasi. Karena dulu tuh ada juga sebagian orang tua ni khawatir kalau anaknya terlalu sibuk organisasi. Nah, kagek kuliah kau terbengkalai. Iya, kagek 10 tahun kuliahnya. Dan memang dulu, mohon maaf, rato-rato yang aktif, aktivis-aktivis tuh aktivis nian di luar. Betul, betul. Di luar kegiatan kampus, kemudian dia jadi MA. Mahasiswa abadi, ada yang 6 tahun, Betul, 7 tahun, iya, lama. Jadi mari buktikan ya, adik-adik yang masih aktif di kampus, kampus, iya. bahwa tetap harus, silakan berorganisasi sebagai pengalaman bagi kita kagek ketika kita selesai kuliah, tetapi juga tetap harus tawazun, seimbang antara kuliah dan organisasi. Organisasi. Ya, itu. Jadi tamat kuliah, nak begawe, ternyata bapak ini karena mungkin kan wong Sekayu ya, mungkin rato-rato wong Sekayu jugo, Kuyung. termasuk bapak ni dulu berpikir ternyata dak galak anaknya itu masuk begawe. Jadi ketika tamat kuliah dia ngomong, "Nak, memang keputusan masa depanmu adalah kau yang nentuke, kau yang menjalani. Tapi sebagai orang tua, aku pengen ngasih pandangan, ngasih masukan. Jadi, nak, rumah kito ini adalah rumah yang dekat masjid, dekat pasar." Iya, sini. Jadi ini rumah ini kan di Jalan Letnan Murod Talang Ratu, Talang Ratu. Pangkal, dekat Masjid As-Sa'adah. Iya, mancek bicek sanak dulur. Yang saat ini kito ni lagi di Warung kopi Rumoh Aceh. Kopinya lemak, cuma belum. Masih semir minum. Belum. Dari tadi. Tadi lah sudah aku cicip. Lemak, eh? Cicip lagi. Bukan, boleh. Ini cak ono. Oh, cak ini. Ini campur. Ini, eh? Dia. Sip. Nah, cak itu. Oh, dulu pernah sebelum kito ngobrol ini, dulu berapo tahun lalu, eh? Apo berapo puluh tahun lalu, eh? Kuyung Sadat pernah ngomong, "Kami ni beradik ni uniknyo dipesen ke bapak, carilah rumah deket masjid, deket pasar, eh." Betul. Nah, ngapalah itu? Pertama yang diajarkannya adalah ketika dia menikahkan anaknya, kami lima bersaudara, ya. Lima bersaudara. Rumah pertama kami di Cinde. Iya. Jadi rumah pertama itu kami tinggal, ayu nikah, kami pindah, pindah. Cinde di pasar? Deket pasar, Pasar Cinde deket masjid. Deket masjid pula? Deket masjid. Sama berarti, ya? Pindahlah, nomor pindah kami. Jadi rumah itu tuh untuk anaknyo, Dik. Oh. Bukan, biasanyo kan kito kalo nikah, kito pegi dari rumah. Oh, iya. Ini rumah tua. Ini wong tuo ini luar biasa. Jadi dio pengen anaknyo tuh, istilah kito kalo Islam tuh izah, ya, kemuliaan anak-anak. Jangan sampe anak kito ini malu-maluke dengan besan. Jadi dio mikirke nian ke depan anaknyo ini. Wong tuo Kuyung Sadat tuh segitunyo. Segitunyo mikirkenyo. Jadi nomor, dinikahkan, yang pertama akad nikah, resepsi, di bawah ado kontrakan satu dua pintu. Oh, jadi rumah panggung gitu? Rumah panggung. Rumah panggung. Bawahnyo ado sepintu, duo pintu di Pasar Cinde. Oh, oh. Pindahlah kami. Jadi dia ngomong macam ini, "Ini rumah untuk kau, ini kami, tugas aku sebagai wong tuo sudah selesai, ngaji aku ajari, ini dekat rumah, dekat pasar, dekat masjid, dekat pasar." Iya, iya. "Rumah ini pun untuk kau, Nak, biar kami pindah," katonyo. "Lah aku siapke rumah kami untuk yang lain untuk kami." Oh. Lah nyari memang. Iya, dio lah sudah berpikir. Wah, wih, visioner nih. Sangat visioner. Sampailah aku terakhir bungsu rumah ini. Iya. Jadi ketika sebelum dia meninggal, Aku minum dulu kalau gitu. Iya, boleh. Samo. Jadi, Dik, sebelum meninggal, bapak tuh, jadi, "Kau inget dak," katanya, "waktu kau SMP?" Apa? Makan kopi. Mantap, lemak memang. Sangat. Recommended. Iya. Jadi sebelum meninggal dia ngomong macam ini, "Kau pernah, kau inget dak waktu kau SMP, kau ajak ke pasar, kau taruh tangan, kau balik?" Ya lupa, Bak, main layangan masih kecik. Memang, ya. Iyo, SMP aku main, diajaknyo ke pasar, balek. "Kau tau dak kau ngapoi ke pasar taruh tangan itu?" Dak tau, dia ke kamar, "Ini, Nak, yang kau taruh tangan." Sertifikat rumah ini semenjak SMP tulah disiapkannyo untuk kito. Masya Allah. Tahu dak ngapo? Iya. Satu, kau idak minta berarti. Iya. Aku nunjuk kan? Iya. Kedua, siapa yang bisa nebak umur, Nak? Oh, iya. Kalo ado apo-apo terjadi dengan Bak ini, iya, cak mano? Bukan sekarang kan manggilnya apa? Bak. Bak lah meninggal? Lah meninggal 2013. Oh, sayang, ya. Dak tuh aku galak. Iya, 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 iya. Masalahnya sudah keturunan ke-10, katanya gitu. Aku galak juga, ya kan, itu. Keturunan ketujuh bae. Habis itu udah ada apa lagi? Jadi selain dari ilmu agama dan lain-lain, jadi dia sudah istilahnya, mohon maaf, dunia itu sudahlah disiapkan juga oleh dia. Ketika memang ini sudah anak terakhir, bungsu dinikahkan oleh dio, ado kontrakan satu duo pintu untuk pemakan. Nikah samo wong rumah, di rumah ini. Itu tapi sudah tamat kuliah? Kuliah. Jadi, nah, terus setelah tamat kuliah tadi, dia sebelum dia meninggal tadi dia ngomong kan, "Kau yang ke depan, kalo nak saran aku, cak mano kau bedagang bae, Nak," katonyo. Oh. "Kalo wong begawe itu, pegi pagi, balek malem, 10 juta gajinyo, misal. Iya. Tapi cak, cak itulah, Nak, gajinyo. Iya, iya, iya. Entah tahun kapan naik jadi 20 juta atau 15 juta itu, dan ditekan wong." Itulah berdarah-darah, eh, 10 juta, kena temuta-muta. Lah ditekan-tekan, dimarah-marahi wong. Under pressure lah, eh. Betul, lah, dak nyaman. Iya, nah, iya, sementara kau ni karakter wong yang galak bergerak. Iya, lebih baik kau bedagang, Nak, katonyo. Biarlah 5.000 kau sehari, tapi kau nyaman. Iya. Kau biso sholat tepat waktu. Biarlah, Nak, kalau 5.000 sehari kali 10.000, iya, jadilah banyak. Nah, cak mano kalo katonyo rugi, Bak, kato aku, cak mano rugi. Iya. Jadi, Nak, itulah gunonyo wong semangat, wong itu. Kalo dio kau semangat, kau sholat duha rajin dan lain-lain, insya Allah akan, apo, maju. Tapi kalo kau lesu, Jadi, ikhtiarnyo dikuatke, ibadahnyo, sholat duha segala macam. Betul, betul. Jadi dikasih modal galo-galonyo oleh Bapak sebenarnya. Mohon maaf, modal dunia dan modal akhirat pulo. Iya, termasuk nasihat, bukannya sekedar ibarat kato ini pancing, ini umpan, nah, ini caronyo. Iyo, nah, tapi tahu kalau lengkap, ya? Lengkap. Jadi karena rumah kita pinggir jalan tadi, jadi bisnislah kita. Setelah mikir pandangan wong tua tadi, buka rental komputer dulu 3 unit, selama tamat kuliah, pas tamat kuliah. Jadi memang dak ado jadi PNS apa idak, eh? Tidak, memang dak. Buka usaha rental fotokopi. Rental fotokopi. Eh, rental komputer. Rental komputer? Belum fotokopi? Oh, belum. Belum. Cuman rental dulu. Tapi di pasar sini lah. Dekat pinggir jalan ini lah. Iyo, rami pasti kan? Rami, iyo, iyo, iyo. Karena kita juga kebetulan wong yang tidak banyak, mungkin tidak banyak ini pengeluaran, kita bujang juga. Pasti juga wong juga lah banyak kenal. Lah banyak kenal, betul. Nah, cuman sekedar teruske bae kemarin, jadi dikasih modal oleh bapak. Bukalah di sini. Di masjid diajarin juga ngaji. Terus ketika memang imam ditesnya lah oleh dia, "Tolong bapak-bapak, tolong aku ni jadi imam, minta sekali be," katanya, "kalau memang dia bagus terus, kalau idak, dak apa-apa," katanya kan. Bapak yang ngomong kan. Jadi, "Tolong Daudat," katonyo, "cobake imam," kato masjid sini. Jadilah aku, oh bagus ini, jadilah imam. Jadi layak, eh? Layak. Jadi aktif di masjid, aktif di pedagang, sambil di partai juga aktif. Jadi juga. Mang Cek, Bicek kalau yang sering misalnyo lagi kebetulan mampir maghriban di Masjid Palimo, eh? Ya, masuk misalnya dikit. Turunan Jembatan Palimo, masuk kiri ke arah Talang Ratu, betul. Sebelah kanan tu ada masjid besar. Ya, Masjid Asada. Kemungkinan kalau beliau dak do keluar kota, dak do sibuk, ado, eh? Betul, kebetulan jadi ketua sekarang. Ketua masjid. Ketua masjid, ketua yayasan, ketua masjid. Betul. Asada. Ambeklah kalau, Pak. Iyo, ha. Ambeklah kalau, ha. Jadi memang karena amanah tadi, kita juga sebenarnya dak galak, tapi karena memang karena pilihan dari mereka. Kito ni ngusung-ngusung, "Oh, ya aku be, aku be." Enggak, ya. Usaha lah, do. Do, jalan, ha. Gaji jadi besar. Betul, jadi dah kecil. Ah, iya, iya, iya. Jadi, takut proposal. Iya, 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 iya. Lah biasa itu, Dik. Iya, biasa. Lah, teman-teman, ah. Lah, tiap hari. Iya, tiap hari. Ah, ini 17 Agustus, eh? Nah, lewat 17 Agustus, ah. Untung Covid, eh? Untung Covid, ya. Jadi agak-agak hemat bisa. Iya, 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 iya. Jadi rental komputer, terus dengan berjalannya waktu, ketika uwong ngeprint, "Kami nak fotokopi, Kak," katanya. Iya. Ah, jadi ya sudah, kita beli mesin. Laju diversifikasi, beli mesin. Bisa melihat peluang, eh. Betul. Ah, makanya wong juga. Istilahnya tuh kalau wong banyak susah nian nak buat ape ya usaha? Jalan be dulu, dah. Jalan dulu, iya. Ah, betul, jalan. Itu kan ada be. Betul. Ape masukan dari konsumen tuh? Iya. "Kami butuhnya ini." Jadi sebenarnya yang sangat menyayangkan para pengusaha yang agak ragu jadi pengusaha ini, ini adalah bicara hasil. Takut rugi, iya, takut aku bangkrut, padahal takut dak laku, kan belum dimulai. Iya. Lebih baik dimulai dulu. Kalaupun ternyata mohon maaf dak laku atau bangkrut, kan bisa dievaluasi apa masalahnya. Mungkin harganya kemahalan, apa kurang strategis, oh, rupanya atau dia apa. Buka rental komputer tengah hutan kan. Ya, iya, cocok, cocok, iya. Iya. Ternyata, tapi jalan dulu. Iya. Apalah dak laku, eh. Rupanya hutan. Punya gitu. Hutan, ya, wajar. Tapi kurang strategis. Jangan rental komputer, ah, kan? Ya, berarti di sungai, tengah laut, kan? Jadi cak itu. Lucu agak. Jadi di apa? Fotokopi, iya. Terus kemarin musim warnet, eh, musim internet, iya. Jadi bukalah warnet. Oh, nah, itu tadi kan mengikuti perkembangan zaman, kan, iya. Ujung-ujung, "Pak, kami nak beli pena pulo," katanya, "nak perlu pensil." Nah, makanya ATK. Buka ATK pulo. Buka ATK. Jadi, dan itu tuh ngalir bae, kan? Ngalir bae, ya. Tadinya masih bingung nak buat buka apa sih, kan? Nah, terus kalau dulu dewekan ternyata memang butuh energi, caknya dan tenago, eh, caknya butuh nambah uwong, akhirnya nambah uwong, akhirnya bisa ngajak uwong, kan? Dan juga pembukaan, caknyo, ah, bisolah ngajak ngaji wong siko, betul lah, ngaji wong, ya, kan? Dari pendapatan itu. Nah, ngajak. Dan itu juga bermanfaat untuk wong sekitar. Betul, bisa ngajak wong di sini. Jadi mereka jadi begawe kan, jadi sekarang jadi kado karyawan. Makanya wong Boseng tuh kuat gitu. Makanya laku ya. Iya, iya, iya. Jadi cak itu, alhamdulillah jadi pengusaha, fokus. Jadi kalaupun, karena dewan ini kan dak selamanya di, iya. Tapi paling tidak ketika Kuyung Sadat habis periodenye kapan? Selesai? 2024. Masih lama. Ya, masih lama dah, ya. Iya. Tapi ketika selesai kagek, nyantai. Dalam artian, ini masih jalan. Usaha jalan, masih jalan. Jalan. Yo, tapi dipegangke samo ado karyawan, eh? Betul, ada. Yo. Kontrakan banyak, eh? Adolah, sikok duo pintu. Nunggu tiap bulan, eh? Nunggu, ah. Iya. Jadi, itu pun dari wong tua dulu juga. Belum dari honor pembicara-pembicara. Ya, ya. Ya. Soalnya itu amplop, kita ngamplop aja itu bukan. Iya, iya. Tapi di balik ini dapat berapa aku nih? Itu, itu. Ayo, berat aja. Jadi, ya, itu. Jadi dengan ngisi waktu ini. Jadi maksud aku tuh mumpung masih mudo, mumpung kito ini, jadi ternyata semakin tuo, semakin berkurang daya pikir kito, fisik dan lain-lain. Jadi mungkin di sini dengar para anak muda, manfaatkanlah semaksimal mungkin, mumpung masih muda, karena mungkin kita tidak terlalu banyak beban, kita tidak terlalu banyak amanah, banyak hal yang bisa kita lakukan, berkreasi, apalagi zaman Covid ini kan mungkin lebih banyak waktu, kan? Betul. Yo, apa nah nih? Pesan lah untuk yang pemirsa di sini, Mang Cek Bicek, sanak dulur. Yo, ini kan memang di tengah kesusahan kita Covid, tapi motivasinyo apa nih, Kak? Jadi cak ini, sebenarnyo sesuatu Covid ini hanyalah salah satu peristiwa atau kejadian yang sudah ditakdirkan. Iya. Kan ngapo cak itu? Karena bukan tidak kita harapkan ini kan. Nah, dan yakinlah pasti ada hikmah di balik semua itu. Hikmah. Pasti ada hikmah di balik itu. Iya. Dan intinya juga bahwa kita harus mampu, harus siap menghadapi segala sesuatu yang terjadi, termasuklah Covid ini. Pasti bisa ada yang bisa kita lakukan terkait dengan ini, satu. Terus kedua, kita selama hidup ini, selama kita ada di sini posisi entah anak, mahasiswa atau apapun judulnya itu, kita juga pasti membutuhkan orang lain. Bukan hanya keluarga, tapi semuanya kita harus perhatikan. Jadi istilah kebaikannya adalah nafi'un li ghairihi, bermanfaat bagi orang lain ya. Jadi mungkin bagi aku, bagi kita galo, apapun peran kita, sebagai apapun kita, mari kita selalu bersyukur. Iya. Apa yang telah terjadi ini adalah takdir, dan kita harus siap menghadapi ini dan harus bisa mengajak ataupun memberikan energi positif kepada orang lain, terutama keluarga-keluarga terdekat kita, untuk bermanfaat bagi orang lain. Jadi tujuan utama sebenarnya, salah satu tujuan baik di dewan apapun amanah kita saat ini adalah nafi'un li ghairihi. Ngapa aku dak galak begawe misalnya? Karena waktunya bisa lebih banyak untuk bermanfaat bagi orang lain. Bagi orang lain. Iya. Ya. Dan sebaik-baik manusia itu adalah yang bermanfaat Bagi orang lain. Orang lain. Dan terus masalah amal juga, kita juga tidak tahu yang mana yang dihitung termasuk pahala dan lain-lain. Iya. Makanya kita makin banyak berlakukan kebaikan. Semakin banyak berbuat baik, doa-doa kita ni ndak tahu yang mana doa yang dijabah. Betul. Siapa tahu yang dijabah tu doa wong yang pernah ngerasa termanfaat oleh kita. Betul. Gitu. Iya, jadi Luar biasa. Kita manfaatkan sebaik mungkin hidup kita ini. Terakhir, kita juga dak tahu kapan kita pergi. Iya. Kapan kita dipanggil. Selalu senantiasa menyiapke diri. Betul. Menyiapke diri itu dalam artian selalu berbuat baik. Ya, betul. Dan terus juga, alhamdulillah, berpikirnya cak ini, entah muda, entah tua, entah keluarga ataupun bukan keluarga, bahwa kita semua di sini adalah sama. Sama. Tidak ada, mohon maaf, tidak ada yang kaya, miskin, tua, muda, apapun itu, setiap orang punya kehidupan masing-masing, punya kelebihan, kekurangan masing-masing, punya hak dan kewajiban masing-masing. Ngapa cak itu? Jadi sehingga kita nyaman. Dengan siapapun kito nyaman. Iya. Kito dak katik masalah. Ngapo? Easy going be lah. Easy going. Iya. Karena setiap kita juga merasa sama. Iya. Aku dak lebih baik dari kau, kau juga dak lebih baik dari aku. Kau ada kelebihan, tapi kau ada kekurangan. Sama aku juga punya kelebihan, punya kekurangan. Iya. Gitu ya. Ngapo cak itu? Karena yang bisa menilai kita baik dan tidak baik adalah Allah Subhanahu wa Taala. Apa dibisike Allah? Oh, Andy itu baik, padahal dak baik. Salah. Iya. Jadi ya memang, jadi kita dak tahu. Makanya, jadi kita enjoy bae. Kita tidak bisa nganggap aku lebih baik dari kau, kau lebih dari aku. Kita sama semua, baik yang tua maupun yang muda. Jadi santai kan, nah, gitu maksudnya. Jadi lemak kan ngobrol samo, dak, samo Kuyung Sadat dak teraso. Baru jam 2 malam ini nih. Tapi balik lagi ke karyawan, ke pengusaha tadi, tapi mungkin juga ada orang-orang yang menganggap aku lebih passionnya bekerja, ada juga seperti itu. Ndak masalah. Nggak masalah. Yang penting kita nyaman, tidak ada menyakiti orang lain, kita manfaat bagi orang lain, memanfaatkan waktu sebaik mungkin. Oke. Gitu. Dan menilaikan ibadah semua yang kita kerjakan. Iya. Karena kita tidak tahu apa yang terjadi besok, nah, dan lain-lain. Mari kita manfaatkan waktu ini sebaik mungkin. Manfaat waktu yang ada sebaik-baiknya ya. Betul. Baik. Tapi dan kito harus punyo cita-cita ya. Maksudnyo harus sesuatu yang harapan bagi kito. Yang membuat kito semangat adalah yang ingin kito capai itu kito ingat terus. Nah, iya. Makanya dicatet deh. Dicatet ataupun kalaupun kita dak diinget, dicatet di kamar, di kamar mandi, di rumah wong, eh salah. Memotivasi. Jangan di rumah wong, di kamar deh. Oh, ya. Itu. Di kordu pos. Betul. Apa ini? Jadi penyemangat bagi kita. Kalau kita kan rato-rato ada tahu, yang penting kita makan hari ini bisa makan. Iya. Itu dia. Padahal kita harus ada apa keinginan yang ingin kita capai. Keinginan, ya. Ada motivasi. Apalagi kita sayang dengan keluarga, kita punya anak 10, ini kan 12 anaknya. 13. Oh, 13. Jadi cak itu. Ya. Sing lah. Iya. Jadi supaya lebih semangat kita kan, karena kita punya tanggung jawab, punya amanah. Itu. Oke. Makasih banyak, Kak. Sip. Jadi itu be, Mang Cek Bicek sanak dulur, obrolan yang diluruskan dalam podcast Wong Kita Bercerita bareng Kuyung Sadat atau Kak Anwar Sadat ya. Sip. Mudah-mudahan apa yang kita obrolkan ini walaupun nyantai, tapi kita di balik be mengandung nilai inspirasi. Amin. Motivasi, Amin, amin, amin. Edukasi dan informasi. Karno setiap apopun karya kito akan ado pertanggungjawabannyo. Betul. Biarpun karyanyo bagus, yang penting penontonnyo banyak. Sip. Yang penting penontonnya banyak ya. Yang like banyak ya. Iya, iya. Yang like banyak. Iya, iya, iya. Ya, intinya tuh berkarya tapi yang positif. Betul. Ya, sekali lagi makasih, makasih. Ya, sama-sama. Kuyung. Sama-sama. Sadat. Ya, kapan-kapan. Sama-sama, Dinda. Mampir lagi di podcast Wong Kito Bercerito. Demikian, Mang Cek Bicek sanak dulur, obrolan kito untuk episode kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.